Pynpong do o yo man ka employment ong. Ka man ko da sik palat ka sik. Youth kam ong kani da bun youth, youth ko nang pass man ka snem, da ki hajar hajar ka employment nyo i. Tang itu sa ka 8000, ngi ka sorkar MDA u pynjat. Ki khynnah i nang bun ko nang pass, nang pass. Sa kut kam tu tæ man. Da kam ong ka yo wa sngaw sik man. Ka tu da jan election, tu ong ki 5 lak tylli ki post thung na. Re tang tæ 8000 mi thung. Yu ki man chwa election kun mi tæ 5 lak wan. Tæ ki de ki issue hadrong yung ki unemployment mo yok ki kre ki ba. Kwa phi kre ni mata ga constituency. Mata pai phi ka road infrastructure kham tam sa i. Constituency agency katæ Raliang constituency ngap pai ka, Raliang constituency ko sa dien tam. Lawro kham tam ka road constituency. Ka diga Raliang constituency. Pai ji ki thaw lai cha nong ba, lai cha, tai cha nong ji bro. Duko si donhi. Kat kam tæ teman. Personal nga man kani ka kam man hap chim khia ba ka nanta katæ. Tæ ko kham tam apa stress. Nanta ki khynnah i, khynnah khynraw kani. Nga kani bun hi du khynnah khynraw em nga. Kiwa kercha ni nga. Kat kam tæ har pertu jana bi ka pyrtuit ka nam yong ki khynnah khynraw. Wa Australia Singapore wa to. Ye khynnah khynraw to thok ka lad. Kanu kanu la man ki kam, la man ki jam, la man yarap ki kat tha wala. Lem ngam tæ, kum ste bing nyo dei ka.